Lueel wën ë lɔ kɔc aa nyuth ë kɔ̈k, ku ë wɛ̈t tooc, ku ë wɛ̈t nyuth. Ee kan na cɔk akëthiin, akëŋ aye pëën, ma yɛn abun, ku na ye yïn, ke yï kɔn tooc piny wëët ë kɔ̈k, ee ŋö? Tooc acïn wëët ë kɔ̈k, ee ŋö? Kɔc kë ade nïm tonyden, kɔmiɛth de nɔm tonyden, kuan de nɔm tonyden. Na ye wo wat ya kala ko wo kunyuth acïn mɛc kala. Ku kɔc kë kat ya ka dhɔ. Kë de mɔm tɛn bï ke la nyuth. Kë de nïm de jam kë de nïm. Ene ba de rem a nun kwen ja de na ko na nïm kɔc kë de ro. Wa nïm kë de ni na pen kë bu pop piny kala bi. Ei, bɛ̈ny. Luel liɛɛr cïn ë ku Turalei, ku liɛɛr kënë jɔ bï, aye dhiëc ma dɔu tɛ̈n, agɔk, en aye dhiëc thïn, ku en ye ram miɔ̈r. Ku cï bɛ pën, ke cï bɛ Turalei. Liɛɛr de pal yic kënë aye jɔt, ku jɔ liɛɛr Turalei, ku na ye këdu ke cï bɔ̈, na ye këdu kala ee ŋö? Yeah. Wek shabab. Shabab gäm ni ba ye. Shabab gäm ni ba ye. Kë ba la go gäm ni je. Wɛ̈t kën. Aŋu ye jëp. Na ye ko dhiëëth en ka lueel la cak, la man kënë ne ka ja cak. Na la pany ka dia ka ye, ka go rac piny, ka la ka lueel ka cï wun bɛn dɔm cin. Ka ye ni këdan. Abuk ba them ala riɛk, ka wo dhuk tueŋ, ku ŋɔl wo ben la tueŋ yen. Kënë thöŋ we, yïn bɛ̈ny shabab, bɛ̈ny shabab, ku wël shabab bɔ̈ akut. Bï kën, bï yï bï kën, ku cï kën, luui jɛ na yen, abï wo kony apɛi. Të loi wek tuk dhuk ku luɔi ke center kënë, kënë youth, ëmë apɛi. Wala de raan bï bɛ̈n ku bï ku ɣɔɔc. Ëmë apɛi. Ku dhaar, ku dhaar mum, këdï dɛ wëëu apɛi. Na man ca bä mum bɛ̈n ku la kɔc tök tök tɛ̈ɛ̈n, ku loi, ku puur, bïn ke kudhura, bïn ke dharap, bïn ke rijila, ku jɔl a, ku dhaar tɛ̈ɛ̈n thïn kɔ̈k de ke nïn ke bä ke bï de mum ë kɔc acï wek gam, ke path apɛi bï. Ku bä kɔc guɔ rëër bä. Ashan kë, ee kë bï ja kac yic, cï kaarou acï ben piŋ nyin tënë kë bï kaarou. Ashan bɛ̈n cï wok abɛ̈n aweŋ tɛ̈n ka wo cï wo nïïm bɔ̈ piny, ee mafrut ku buk jɔ thïn buk nu ye lon naan ë shukran. Këna, wek jam mama Terita.